Díí tłʼééʼ éíyá haitʼáo chiiłchin ájííłʼįįhígíí nihił ííshją́ą́ áshłéeh doo. Áłtséhígíí éíyá áłtsʼíísígo chiiłchin bee nihił hashneʼ doo. Díí wolyé chiiłchin. Chiiłchin éíyá naniseʼ kʼįįʼ wolyéhígíí bąąh náhádleeh. Kʼįįʼ éíyá dził bitsį́įgo deiyílʼá. Lókʼaʼchʼégai dził níʼáhígíí biyaagi shį́įgo chiiłchin náhádleeh. Shį́įgo éí chiiłchin náwóbé. Áádóó táájígis dóó bikéédóó tʼáá bíniʼdii náltsih. Tʼáá ditłéeʼgo éí ayóo dijééʼ łeh. Ałtso náltsihgo éí tózis bidádítʼáhí hólónígíí biih jijih. Kʼįįʼ éí tʼóó ahayóíjįʼ chooʼį́. Kʼįįʼ bitsin bee tsʼaaʼ bee ádaalʼį́. Díí wolyé tsʼaaʼ. Áádóó bitʼąąʼ éí aghaaʼ bee naachʼąąh. Áádóó bitʼąąʼ deiłbéezhgo azeeʼ ádeileʼ. Chiiłchin ájíléehgo díí bił ájííłʼįįh. Chiiłchin dóó áshįįh łikan dóó akʼáán. Chiiłchin dóó áshįįh łikan dóó akʼáán. Chiiłchin ájíléehgo éí díí chojoołʼį́. Bąąh haʼíizhahí. Ásaaʼ biiʼ abéezhí. Béésh tsʼósí bee ił naʼatsihí. Béésh adeeʼ ntsaaígíí. Bąąh haʼíizhahí. Ásaaʼ biiʼ abéezhí. Béésh tsʼósí bee ił naʼatsihí. Béésh adeeʼ ntsaaígíí. Chiiłchin ájíléehgo áłtsé éí tsédaashjééʼ bee jikʼá. Hwee ádingo éí gohwééh bee yikʼáhígíí chojoołʼį́. Éí kingóó ndahaniih. Chiiłchin éí tʼááłáhádi yikáałgo jikʼá. Tʼáá átʼé bikʼǫ́ǫ́ʼ tʼáá bił ałtso jikʼá. Díí nahjįʼ nijikááh. Áádóó tó bąąh haʼíizhahí táadi yikáałgo jiłbéézh. Béésh biiʼ kǫʼ bikááʼ dah jikááh. Áádóó biyaa hajigis. Tó éí yéigo yibéezhgo ájííłʼįįh. Kʼad éí akʼáán bił áshłééh, ndi naadą́ą́ʼ dootłʼizhí ałdóʼ bił ájííłʼįįhgo átʼé. Tó yibéezh biná éí nááná łaʼ łeetsʼaaʼ akʼáán bąąh haʼíizhahí naakidi yikáałgo biih jijih. Chiiłchinígíí éí bił ałtaa nidzitsih. Áádóó tóhígíí sikʼazgo bąąh haʼíizhahí tʼááłáʼí dóó náʼáłnííʼgo áłchʼį́įdígo biih dziziidgo bił nidzitsihgo ałtso ałtah ájííłʼįįh. Áádóó tʼáá hazhóʼógo tó yibézhę́ę biyiʼ yaa dziziid. Bił nidzitsihgo ałtso ałtah ájííłʼįįh. Bąąh haʼíizhahí ałnííʼgo neelʼą́ągo áshįįh łikan bił ałtah ájííłʼįįh. Tʼáá biiʼ nidzitsihgo ałtso jiłbéézh. Náʼoolkiłí 15 dah alzhinjįʼ, until you get it to the texture you want. Tʼóóyó tógo jinízingo éí tó łaʼ biih náádziziid. Áádóó béésh biiʼ kǫʼ bitsʼá jikááh. Tʼáá sidogo ndi yidą́, éí doodaiiʼ éí jiniiłkʼas. Didzétsoh éí doodago chʼil naʼatłʼoʼii bisgąʼ bee halniih biniyé ałdóʼ bił yidą́. Tʼáá hó hólnííh, bááh łikaní bikʼi yaa dziziidgo bił jiyįįh. Chiiłchin éí abeʼ yistiní bikʼésziidgo éí ayóo łikan. Chiiłchin éí Tązhii Daʼaghał dóó Késhmish biyiʼ ánéishʼįįh. Díí Késhmish biyiʼ shį́į́ chiiłchin ádíílííł. Ahéheeʼ, ákódí. Yáʼátʼééh Késhmish dóó hágoóneeʼ.